Оюн-баштак көргүзүг «Ынчангы ол үелер». Бо кандаай даң бажында кижи-даа көзүлбес чоор бо. Азы караам четпейн тур бе, интервью алыр дээш, бо даргам мени хондур кончуп келген. Чадап болдум, ынчалдыр кижи-ле. Ам шуут даң бажында кижи-даа көзүлбес. Оода суббота база. Кандаай кижи көзүлбес чоор черле, айтырып болбас. Ой, дуңмам. А, экии, дуңмам. Бо ишан черниң. Мен журналист кижи-дир мен, дадайым. Ана шашлык эдиң. Коргар деп бодадым-даа. Ой, дуңмам. Шуут аас-кежик менде хевирлиг-дир. Ам мен бо журналист кижи-дир мен ийин. Бо аныяктар чүнү канчап чоруп турар черле бо? Шак-ла мындыг айтырыг салып аар деп чоруп турар ийин, дуңмам. Адың кым дээрге, чогум черле баштай таныжып, билип алыылам. Мени болза экс-звезда Найыр Монгуш, эргим эжим, буруудатпа деп күжүр. О, чүү дидиң? Секс-звезда? А, экс-звезда, корга бердим. А, дуңмам, ам бо дыштаныр хонуктарда чүнү канчап чоруур силер черле, бо шак-ла мындыг айтырыглар салыр дээштиң, шуут кижи тыппайн мында чедип келген, ам Монгуш, экс-звезда Монгуш. Шуут-ла аас-кежиктиг тур, ынчаш дыштаныр хонуктарыңарда чүнү канчап чоруп тур силер черле, чугаалап көрүңерем. Чаа, дыштаныр хонукта мен-даа ижип каап, бержип каап, кыстап каап чоруп турар. Дадайым, чүү деп чугаалаар сен. Бо бүдүн Тыва көрүп турар, бо телевидение көрүп турар. Ижип каап, кыстап каап деп чүү сен. Хоржок. Ам мону чогаадыр сен, Монгуш. Че, канчаар? Ам ижер деп чүвени ном номчуур-ла-дыр аа. Дидим, номчуттунар болзун. Ам бо бержиир деп чүве шуут херек чок-тур. Бержиир деп чүвени боксёр болзун. Ам чаа мени шайып туруп, бо черле боксёр хевирлиг сен аа. Дадайым. Ам кыстаар деп чүве шуут херек чок. Кыстаар деп чүвени ам хем кыдыынга баргаш, балыктаар-ла-дыр аа. Балыктаар болзун. Ийе. Ам эки боданыр болзун бе? Ам катап олай бедин халык. Дуңмам, силер черле бо, аныяктарым, дыштаныр хонуктарыңарда черле чүнү канчап чоруп турар силер черле, чугаалап көрүңерем. Че, мен бо дыштаныр хүнде болза, бо болза-даа ном номчуурунга ынак кижи мен. Кандыг-кандыг номнарны номчуп тур силер черле? Че, мээң кол номчуур номнарым дем русская водка, русская… Литература? Литература. Оон соонда дем журналдар. Дем кончуг глянцевый журналдар номчуур мен. Бий-Хемде бо Александр Сергеевич Пушкин аттыг библиотека бар. Аңаа баргаштың дем эң глянцевый журналдар бар. Ол журналдарның ады болза «Красный Восток», «Дальний Восток» дээштиң, бо журналдарны номчуурунга дыка ынак. О, ам кандыг-кандыг хүннерде номчуттунуп тур силер черле? Черле номчуттунарыңар ам берге хевирлиг аа. Ийе, мен бо алыс черле бо номчуттунарынга сундулуг кижи болгаш, мээң дыка номчуттунар хүннерим болза бо суббота, улуг-хүннер. Пятницадан эгелеп алгаш, суббота, улуг-хүннү өттүр номчуттунгаш, оон соонда Чаа чылда бир ай номчуттунгаш, черле алыс номчуттунарынга дыка ынак. О, ам чаа номчуттунарга кандыг кончуг, бажыңар безин бо калчаналып каап тур, дадайым. Дыка номчуттунмаңар, ам тыва номнардан кандыг номнарны сонуургаар силер черле? Ийе, мен база бо тыва чогаалчыларны хүндүлээр кижи мен, тыва чогаалчыларның номнарын дыка номчуур мен. Дем ылаңгыя Степан Сарыг-оолдуң дем төнмес сарыг, төнмес сарыг ховулары деп турар. Ол тоожузун дыка номчуур мен. Оон соонда дараазында болза бо сөөлгү үеде бо чаа журнал үнүп келген-дир, эскерип чоруурумга, мындан номчуур дээш номчуурумга, арай шала берге журнал чорду. Ол журналдың ады болза «Крепыш» деп журнал үнүп келген чорду. Ол журналды солун, номчуурга дыка берге. Утказын кижи билбес. Шуут дораан кижи бажы аарый бээр. Эртен-даа база кижи бажы аарый бээр. Оон соонда мээң бо шала номчуксаар журналым бар, шала ындыг көк даштыг журнал. Дем «Жигулёвское» деп журнал бар. Көк даштыг, шала ындыг, ол журналды номчуурда шала суг-суг. Эртен-даа кижи баары долар. Ындыг журнал-дыр. Оон арткан дем «Красный Восток», «Дальний Восток», «Большая кружка» деп ол кончуг, ийи томнуг. Ынча журналдарны дыка номчуур. О, мээң черле бо дыңнап көрбээн журналдарым адап турар. Ам номчуттунарындан өске кандыг, канчаар дыштаныр силер черле? Ном чеже номчуттунар силер, ам өске база дыштаныр, черле дыштанып тур силер ийин черле. Че, мээң улаштыр болза, оон соонда дыштанырым болза, дем ол номнарым бар чүве. Дем номнарымны пакетке суп алгаш, Улуг-Хем куду кирип балыктаар ийин. О, солун-дур аа. Ам номчуттунбушаан балыктаар бе? Кандыг-кандыг балыктар туттуп тур силер черле, сонуургадып көрүңерем. Че, ында ам кандыг-даа балык бар чүве дийин, сыырткыыш бажынга дем ону глянцевый журналдарны баглааштың, октаарыңга-ла, шуут ол сээң ол номуңну номчуул дээш туруп бээр балыктар бар чүве дийин шуут. Шуут кады номчуул дээш турар. Чок, дуңмам, чок шуут, чок, хоржок, балыктар, ам мен шуут бо бодум чааскаан номчуттунар чүве дээриңге-даа, шуут хоржок. Шуут кады номчуул дээш, оон соонда кады чорупкан-дыр бис. Оо, а мени эдертип ап шыдаар сен бе? Чок, хоржок. Ам кандыг балыктар бар-дыр ында, черле кандыг балыктар бар? Че, ында кандыг-даа балыктар бар чүве дийин, узун, чолдак. Ында кандыг-даа балыктар бар чүве дийин. Дыка ном номчуур балыктар бар боор. Бо шагның балыктары номчуттунар апарган бе? О, солун-дур аа. Ам бокс-бакс талазында черле, спорт-спарт талазында черле кандыг сундулуг силер, чугаалап көрүңерем. Че, ам хүндүлүг журналист, мен шаанда болза бо спортка болза хандыкшылдыг, сундулуг чораан чүве болгаштың, бо шаанда болза бо, ам бо бузуп-пучалап үреп кааптылар. Арбат деп шөл туда тудуп каан чорду, мында чаа кыштап чорааш көрдүм. А шаанда дем «Азас» деп турар бокс секциязы турган. Шуут марайынче болбас, ол «Азас» деп турар ол бокс секциязы дүжүп каанга, мен аңаа хомудап чор мен. Ол секцияже мен хүннүң барып турган мен. Хүннүң барып турган. Круглосуточно ажылдаар болбас бе. Мен спортка хандыкшылым иштеп. Ында болза ам шуут ол решёткачын корут барсам. Олар. Мен база аныяамда-даа барып турган мен, чүү дийин, бокс секциязынче база. Ынча аштыңар ол аажы дөөрүң, ам дириг грушалар бар чүве. А шанчарыңга, ачызын берип турар ында чүве дийин. Дадайым, дадайым. Мооң-биле черле шуут дыка-ла солун интервью бердиң, Монгуш, черле ынчаш катай таныш-билиживис дээштиң, черле бир кафеже, ресторанче кирээли бе че. Че, дуңмам. Мен бо Алим Оюннуң төрүттүнген хүнүнче ижип чорууйн. Ам бир оглу болдуңарым, журналист, че. Кым чүвел Алим Оюн дээри? Алим Оюн дээрге мээң кончуг братым дийин. Бөгүн концерти болуп турар. Төрүттүнген хүнүнге таварыштыр. А, чок че. А, ийе, ийе. Ам оюнче баар бис бе? Че. Че. Алим Оюн, Найыр Монгуш.